Oli dadi buha, raga balu ala de kata acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Dapa bata rangu ana pulu ni Mauri, mala de kata abaya. O Mauri, malangu wi ma ka nyia ma tarahi na ya, ba muduku daki ma tamuruku ma wayu ngahu. Ya yala gama ba mabuhangu parangu ya na pulungu mu. Na mapanamu gama nyia ma ba aigu takaraha ma. Damu yama ma gama ba mapahalaku ya na muruku ma. Tulu gama ka mapawapa na tapangadang ma na pulungu mu. Amin. Oli dadi buha, na pulung na parang da tarahi na ya, dege wang ta renungan wasiat, na judul na Ngahu ni Mauri na mapahodaru ati. Na paita da tahuratu Yohanes 16 baja 17, na mawina na linguna: Gane na pawuku na bawina, na patalanga na da miita mawa. Taka talanga yala na miita wa. Ya ka bawina, nyuwa halaku gi lai Ama. Oli dadi buha, na perna bamraha ya na mila na na ati mu. Bamraha ya na haduka. Bamraha ya na merahu na na ati. Bamraha ya ba ye meha mu. Mera taung da aimang ma ihili. Na raha merahu ati taung ye meha da, ba haga na haduka baku. Biha ba taka ta hadira ati. Ya yala ka dika na pahaga da, na paraha da, da ana pahakola ni Mauri. Ba na taka ka na rahi na, ba na halaku Mauri, ba na deta ta awang. Mauri Yehu da ntaji tela ma da. Da ntaji yama meha ma da ana pahakola. Taka na woja ngahu na, ba na hoda uha da ati da. Talanga bulang na, ba na halaku Mauri, tahada ita da. Na Ngahu ni Mauri ya yaka na mamarai da, na madengangu takaraha da duda. Na Ngahu ni Mauri na madutu ha, na mamarai ja da ana pahakola ni Mauri. Ya yala ka dika na madutu da, na matulu da duta tarahi na ya. Mauri da na yama ma da, ba haga meha nya na mabuatu. Talanga haduka da, talanga merahu na na ati da. Lumpa ban kanau na ati da, mula na na haduka. Mai de kata parhaya Mauri. Kata parhaya na Ngahu ni Mauri na ma ai nya ta ati da. Na mahodar de na ati da, na marai pangala da, talara muruku da, gana baliya na madaan. Ai nya na ngera na, na hatau kaweda. Talanga lo pangadu meya, de ki bambul dau na na uma na dun. Taki ye meha ki ban dengang ta uma. Da oli da marai gama, da katane. Ye meha ku apu e. Gera ki ka olu. Mangka gaham leka mu bam otu. Wide ba la katane. Tagagana wina na bana hima na mkawena ya. O da ye meha mau. Ai nya Mauri Yehu na ma oli ya. Na matulu ya. Oli dadi buha, gane na pawinang na ap kaweda ya. Tada ne ban parhaya Mauri na ma ai nya takarahan. Yak tau dina makatanau yala da duta. Ba parhaya na Ngahu ni Mauri na ma oli yala da duta. Na mamarai da. Na ma wode na kalua na hamanga tu. Na pangadang na makalung. Langka tahaga nya na mabuatu. Da takana ma, takana madung na ati li pawaida. Tahaga ni Mauri. Amin. Mala de kata abaya. O Mauri. Lalangu ya na pahaga ma tamuruku. Talanga na mera taung ma ye meha ma, mera da aimang ma maboti gama. Mera taung ma halaku meha ma. Mabula gu nyumu Mauri, ba marai pangala gama, gana bali na paraha, gana bali na pahaga, na madadi. Na pulungumu panambali na gama, kama parhaya u o Mauri ma marai gama. Damu yama ma gama, damu pahala meha ma gama, am pahalaku ya na muruku ma. Malangu wi ma ka o Mauri. Amin. Oli dadi buha, de nau nak na renungan na parang da tarahi na ya, nam ya kata subscribe ya, kata bari ya ta oli dadi da.